Ekipa traballu médiku atualiza planu servisu no aprezenta rezultadu análiza kona-ba Eskola Medisina Jerál iha rai-laran ba Primeiru-Ministru. Ekipa traballu ne'ebé kompostu husi Ministériu Saúde, Ministériu Koordenadór Asuntu Sosiál, no Ministériu Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, inklui Doutora Cecília Gusmão, halo sorumutu ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha Palásiu Governu Dili, tersa-feira ne'e. Koordenadora ekipa traballu, Doutora Cecília Gusmão informa, iha enkontru ne'e sira atualiza ba Primeiru-Ministru kona-ba planu servisu tranzisaun medisina jerál iha rai-laran molok halo kompromisu. Aleinde ne'e, ekipa traballu mós aprezenta rezultadu análiza ne'ebé halo dezde fulan Juñu tinan 2024, kona-ba situasaun kursu ka Eskola Medisina Jerál ne'ebé daudaun ne'e la'o hela iha Timor-Leste, maibé seidauk bele fó sai ba públiku tanba sei halo diskusaun. Ami husi ekipa de traballu ne'ebé Vise-Primeiru-Ministru, señór Mariano Sabino, no mós Ministru Ensinu Superiór no Ministra Saúde, halo despaxu ida kona-ba ekipa de traballu para atu haree kona-ba planu ba tranzisaun kursu medisina jerál ninian ba Timor. Ne'ebé ekipa ne'e hahú servisu iha Juñu 2024, ne'ebé ami iha ona ami-nia planu i roadmap ka roteiru ida kona-ba ida-ne'e, i ohin ami hanesan atu mai briefing de'it ka update ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru para atu haree oinsá se planu ne'e karik atu hala'o, ami presiza leadership commitment ka kompromisu ida para atu nune'e bele hahú. Ami seidauk aprezenta planu ne'e, hanesan ohin ne'e ami mai para atu briefing de'it ami-nia servisu, maibé planu ne'e ami sei hato'o kuandu ami hatama hotu dokumentus, no mós iha ona ajenda para atu bele hatama ba Konsellu Ministru. Ami briefing de'it ami-nia servisu, husi Juñu to'o agora, liuliu kona-ba rezultadu ami-nia análize de situasaun ba kursu medisina jerál ne'ebé hala'o hela ne'e. La'ós análize ba saúde, maibé ba liu kursu medisina jerál ne'ebé hala'o ne'e. Sin. Oke, nia rezultadu hanesan husi análize situasaun, talvés ha'u seidauk bele hato'o lai, ami sei briefing lai, ami hanoin ida-ne'e sei sai buat ida ke tenke diskute lai, depois mak foin bele ne'e. Ami análize situasaun ne'e ba liu kursu, ba liu Eskola Medisina Jerál, la'ós ba saúde, sistema saúde em geral. Se kursu ne'e la'o ho kualidade ka lae? Sin, ida-ne'e ami seidauk bele ko'alia, ha'u atu hato'o de'it katak, hanesan iha buat balun ne'ebé ita hetan ka iha problema ka iha nia pontus ruma ne'ebé ita hetan durante análize situasaun ne'e, ita tau hamutuk hotu para bele planu kuandu ita hadi'a ka ita atu halo tranzisaun ne'e, ita bele hadi'a mós buat balun iha ne'ebá. No iha sorumutu ne'e, Primeiru-Ministru husu ba ekipa traballu sira atu elabora dokumentu hotu kona-ba planu no análize refere, molok halo diskusaun iha reuniaun Konsellu Ministru. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.